Гьанже никахӀ абулелъул буго жо дин исламалда жаниб, гьеб буго кӀудиялъун бугеб къваралъул жо. ЦӀакъ кӀудияб къвараб бугеб жо. Гьеб ригьинцӀаялъул, ригьиналъул никахӀалъул хӀукмуги гӀемераб буго. Гьеб лъазеги тӀадаб буго. ЛъачӀого гьесги гьечӀо. Гьеб никахӀалъул ригьинцӀаялъул хӀукму гьадасан ккола, жий ячине муралъун бугей гӀадан капурай гьечӀей йикӀин. Капурай гӀаданалъул ригьин бегьуларо. Магьар щоларо. Мушрикаталъулги щоларо. Аллагь цо вавилан абунаниги, ширк кколей гӀадан ккола. Авараг цадахъ тасдикъ гьавулей гьечӀунани, МухӀаммад аварагасе иман лъолей гьечӀунани, гьеб кӀиябго шагьадат бихьизабичӀей гӀаданалъул ригьин щоларо, цо. Гьединго ригьин гьабизе ккани, тӀадалъун бугеб жо буго, кӀиабизеги, махӀрамияй гӀадан йикӀунгутӀи. Дуе ячулелъул чиясе цебесеб гӀагарлъиялъул гӀадан гьечӀей йикӀин. Эбелги яцги, эбелалъул яцалги гьадинан эхеб нухъун гьелъул рахъалъ махӀрамиялъунги гӀадан, гьелъул никахӀ бегьуларо, лъуниги щоларо. Гьединго хахиялдалъун хӀарам гьайи йикӀунгутӀиги. Чохьол гӀагарлъи гьечӀунаниги, эбелалъ хахиялъулаб вацлъиги гӀагарлъиги чӀолелъул, гьеб хахиялдалъун гӀагарейги гьечӀей йикӀин. Гьединго ригьинцӀаялдалъун ячине бегьуларей гӀагарей гьечӀей йикӀин. Мисалалъ, чӀужуялъул яц бегьуларей. Гьединго жинца ячарей гӀаданалъул эбел бегьуларей. Гьеб къагӀидалда гьеб никахӀалъе, ригьиналъе ункъо рукну буго. Гьеб ункъабго гьечӀунани, доб бегьулареб. ТӀоцебесеб ригьиналъе букӀине ккола ясалъул жаваб кьолев чи, вали вукӀине ккола. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла никахӀа илла би валиййин», вали гьечӀого никахӀ букӀунарилабу. Щув кколелъул вали абулев чи? Дой гӀаданалъул ригьин тӀаде босулев чи. Эмен ватаниги, вац ватаниги, балугъалде вахарав вас ватаниги, инсул вац ватаниги, цоги гьезаса гӀадамал, ирсалъулаб гӀагарлъи. Цебесеб гӀагарлъи чи вукӀаго хадусев бегьуларо. Гьединаб жиндир гӀагарлъиялъул линиялъул батичӀонани, «Фал-къази валиюгьа», бакӀалъула дибир долъул вали ккола. Дойги бакӀалъул дибир. Гьеб буго тӀоцебесеб рукну, гьаризе жо, вали гьечӀого бегьунгутӀи. КӀиабилеб рукну ккола гьеб ригьиналъул ал-мугьру, кьолеб жо. Ячуней гӀаданалъе кьолелъун бугеб жо. РетӀел-мацӀула чемодан ватаниги, гьаб кьолеб магьарил абулелъун бугеб жо ккола гьанже месед, яги гӀарац, яги гъолъул къимат. Бищун дагьаб мингьу гьеб ккола рубугӀу динарин. Динар, золотой монеталъул ункъил бутӀа. Маллъун, боцӀилъун бугеб жо бищун дагьаб, гьелдаса дагьаб жолъухъ бегьуларо. Гьеб магьар цӀар чӀвазе ккола. Гьанже лъабабилебги рукну ккола доб магьар лъеялъул рагӀаби. Магьар лъеялъул рагӀаби. Дица дуе кьуна, дица къабул гьабуна аби. Яги дуца дие гьай кье, досул жаваб кьолесес кьуна дица дуе аби. Гьеб ункъабго рукну буго. Гьанже щиб ккараб ункъабго рукну? Ясалъул жаваб кьолев вали вукӀинги, гьанже лъолеб магьари букӀинги, абулеб рагӀи, сигъа букӀинги, ункъабилеб ашугьудани, кӀиго нугӀ вукӀинги. КӀиго нугӀ вукӀине ккола, гӀадилав кӀиго нугӀ. Гьанже гьединго досда бихьизабулеб буго, дой магьар щвезе кканани, кафаат букӀине ккола. Кафаат абулеб ккола гъеж башалъи. Сундулъ гъеж башалъи? Гьай ячуней гӀадан хӀуррия йикӀун, дов чи узенав вукӀун, гьагъалъе бокьани гурого, бокьичӀого гъолъул магьар щоларо. Яги гьай, букӀине кколеб бацӀцӀадаб битӀараб диналъул салихӀай гӀадан йикӀун, дов чи диналъул мекъи ккараб, къосараб диналъул течениялда вугев чи вукӀун, долъе бокьани гурого гьай гъодин кьезе бегьуларо, магьар щоларо. Диналъулъги, цинги узденлъиялъулъги гъеж башалъи букӀине ккола. Гьел руго никахӀалъул рукнаби, аллати ла ясихӀу бидунигьа, гьел гьечӀони ригьин бегьулареб, магьар щолареб, лъунареб.